Mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, khususna man bandu kerina serayan GBKP, pendeta pertua diaken si sangana ersikap guna mbabai pekan penatalayanenta i bas wari si pepituken. I bas wari enda, bahan invokasionta ibuat i bas Masmur 33 ayat 12, "Malem kal ate bangsa si ngakui Tuhan jadi Dibatana, sangap kal bangsa si terpilih jadi sikerajangenna." E maka tole iogeken kami pe bahan ogenta i bas pekanta sekalenda, sini ibuat i bas Jesaya 45 ayat 22 seh 23, nina, "Marilah dahi aku maka kam kukelini, o kam kerina manusia i doni, sabap aku ngenca Dibata, la lit si deban. Padan si kubahan tuhu janah la mobah-obah. I bas gelarku jine aku ersumpah, kerina manusia i lebengku pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah." E maka bengket ka kita ku bas bahan khotbahta 1 Johanes 3 ayat 11 seh 18. Bagenda nina Kata Dibata, "Mula-mulana nari kin enggo ibegindu berita enda, e me, kita arus sikeleng-kelengen. Ola bagi Kain si jadi Iblis, agina pe ibunuhna. Engkai kin maka ibunuh Kain agina? E me erkiteken kai si ibahan Kain salah, janah kai si ibahan agina rikutken si ngena ate Dibata. Jadi ola mamang atendu, o senina-senina, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu. Sieteh kap maka enggo sitadingken kematen janah lawes kita ku kegeluhen. Si enda sieteh perban keleng ateta seninanta. Kalak si la erkeleng ate, tandana ia tetap denga i teruh kuasa kematen. Kalak si nembeh atena seninana pemunuh kap, janah ietehndu maka kalak pemunuh la lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Arah enda me sieteh kekelengen e. Kristus enggo ngendesken geluhna man gunanta, e maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta. Adi lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, kuga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata? O anak-anakku, kekelengenta ola terjeng biber saja, ntah pe bas cakap janah cakap saja ngenca, arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, serayan kerina si sangana ersikap, wari enda kita bengket ku bas sermonta kebaktin pekan penatalayanen i bas wari si pepituken. Secara umum, ateta seh bas wari pepituken enda, kita ateta ngidah biak kalak si enggo nandai Dibata. E maka kenca enem wari enda i bas pekan penatalayanen, ibabai kita guna meteh nandai Dibata alu payo. E maka fokus utamata i bas kebaktinta wari pepituken, e me uga ka dage biak kalak si enggo nandai Dibata. E maka adi mulih kita kentisik ku bas bahan ogenta, i jenda ndai Yesaya nuriken kerna penandai si payo kerna Dibata. Bangsa Israel ibabai idilo guna ngasup nandai Dibata alu payo. Ise kin Dibata si tuhu-tuhu, si benar, e maka harus dahi Dibata e. Sebab Ia ngenca Dibata si tuhu-tuhu. Enem wari e enggo ibabai kita guna meteh arah perdalanen kegeluhenta, ise kin Dibata si tuhu-tuhu. Jadi penandaita si payo kerna Dibata, mbabai kita seh ku bas bahan khotbahta si e kin kari jadi palasta ngerana kerna uga kin si tuhuna biak kalak si enggo nandai Dibata alu payo. E maka ndai adi mulih kita ku bas 1 Johanes 3, 1 Johanes, kitab 1 Johanes, bagi sieteh ras-ras, enda itulisken man perpulungen si sangana mengalami melala perbeben, erkiteken buena ajaren-ajaren sesat si berkembang bas paksa si e, ras ate si nulisken, si nuratken kitab Johanes, ia mereken sada patron ntah pe arah si benar tentang cara nggeluh kalak si erkiniteken. E maka adi mulih kita ku bas bahanta wari enda, nina i je ndai, maka kalak si enggo mbegi berita kerna Dibata, kekelengen e me menjadi wujud, e me menjadi wujud. Kata kekelengen si ipakena ayat 11, e me agape mei, agapomen, si banci iertiken kekelengen bagi Dibata si aktif. Adi erlajar kita arah apa yang dilakukan Yesus, i je me patron kekelengen, si reh ku doni enda aktif. Tuhan bekerja menunjukkan kasih sayangNa nandangi kita. Ia la pasif, Ia la diam tading i tengah-tengah kinirajanNa, nimai manusia berubah, e maka adi la kari berubah ihukum. Lang. Yesus i bas keleng ateNa nandangi kita, Bapa i bas keleng ateNa nandangi kita, reh ku doni enda secara aktif arah Yesus, lalu merendahkan diri, menunjukkan jati diriNa sebagai Dibata. Erban tanda-tanda sengget, meritaken berita keselamaten, bahkan dungna wujud kasih terbesar si ilakoken Dibata arah Yesus, e me nebusi dosa manusia, ipakuken i bas kayu persilang. E maka wari enda, ateta kari mpeseh man perpulungenta, maka Yesus e me jadi patron kasih yang aktif, bage me kalak si enggo nandai Dibata, sebab Dibatanta pe ngelakoken kasih yang aktif, maka kita pe bage ka me ateta kari i bas ndalani kegeluhenta, tandana kita nandai Dibata. Dia belajar dari Kristus, i bas penandaina si payo bas Kristus, ia ngelakoken kekelengen si aktif. E maka bas 1 Johanes 3, ibahan contoh kerna Kain, si ibunuhna agina erkiteken kecemburuan, nembeh atena agina, lanai atena keleng agina, rasa cemburu. E me bagi rasa cemburu. E maka, adi sinehen ndai ayat 14, si nulis Johanes membandingken kalak si erkiniteken ras doni. Adi doni, e nembeh ate, cemburu, e jadi standar kegeluhen. Marah, dendam, benci, e menjadi standar kegeluhen doni. Doni diisi dengan begitu banyak rasa marah, rasa dendam. Ras e ncidahken ciri kalak si langa nandai Dibata. E maka adi bas gereja kari lit denga biak si bage, tentu e kari jadi penungkunen, pemana bas sektor, bas runggun, marah, benci, justru lebih tinggi, lebih kental daripada kekelengen sentabi. E perlu denga kari ikoreksi, uga nge kita situhuna. Jangan-jangan kita masih mewakili cara doni. Kalak si enggo nandai Dibata alu payo, ia maba kemalemen ate, tidak dendam, tidak ada marah. Maka adi ersikap kita guna mpeseh kata enda man perpulungen, tentu perpulungen kari harus mengkoreksi diri. Jangan-jangan enggo pe kita nandai Dibata, marah, benci. Mungkin kita tidak membunuh seperti Kain, tapi hati kita sedang membunuh orang yang kita benci di dalam hati. Cara doni denga. E maka nina terdauhen ndai bas teksta, kalak si nembeh atena seninana pemunuh. Jadi bukan hanya sekedar marah, bukan hanya sekedar membunuh itu membunuh, tapi marah, bentuk, wujud dari, kai gelarna, pembunuhan, ya. Jadi sikap hati, sikap hati. Jadi marah itu kan sikap hati. Sikap hatita si marah, akar dari pembunuhan. Akar dari pembunuhan, ya. Jadi ketika kita memelihara marah, maka sebenarnya kita sedang menuju pada pembunuhan. Kira-kira bage, kalak si marah kehilangan akal sehat, lalu lanai lit je kekelengen. Tentu banci kari bas renungen si ipeseh kita, banci siangkatken uga buena dampak-dampak marah si terjadi, baik i tengah-tengah keluarga, orang tua yang marah kepada anak, seh maka dungna anak e kehilangan kepercayaan diri, kehilangan, kai gelarna ya, kepercayaan dirina lah. Seh maka ia kecewa berat terhadap orang tua, lalu memiliki akar pahit yang terlalu dalam. Pamana bage, marah. Nah, 1 Johanes mereken standar man banta, maka Kristus jadi patron. Ndai enggo kita bicara tentang si e. Bicaralah tentang Kristus yang sudah hadir tengah-tengah dunia, memberikan berita keselamatan man manusia, mereken contoh bagaimana merendahkan diri, menerima teman tanpa syarat, sebab kita enda labo memenuhi standar Dibata, tapi Dibatanta menerima kita karena Ia engkelengi kita tanpa syarat. E maka nina ndai, "O anak kekelengenku, ola kekelengen e terjeng biber ngenca." Orang yang sudah mengenal Tuhan dengan baik, kasih yang ada dalam dirinya terwujud, ya, terwujud i bas perdalanen kegeluhenna. Memang bas prosesna kari memang seh kita ku je, tapi adi siidah sasaran pelayanenta 2026 seh 2030, tentu e pe kari banci situriken man perpulungen. 5 tahun enda kita penguatan spiritualitas personal berbasis keluarga. E maka ibangun dari mengenal Tuhan dengan baik. Orang yang mengenal Tuhan dengan baik, dia mau mengasihi dirinya, dia mau mengasihi sesamanya, bahkan mengasihi lingkungan, juga mengasihi keluarganya. Jadi wujudna la terjeng kari biber kekelengen e, nandai Dibata e, tapi keleng atena dirina. Kalak si nandai Dibata keleng atena dirina, ijagana dirina, dia tidak merusak dirinya, dia menghargai dirinya. Keleng atena dirina, hargaina. Gagal pe ia, la dalih, Tuhan ada untuk diriku. Keleng atena jabuna, tehna ia bapa, tehna ia nande, tehna ia anak. Tentu bas renungenta kari banci sipeseh. Maka kalak si nandai Dibata, keleng atena dirina. Keleng ka atena anak jabuna. Adi ia bapa, ia berlaku seperti bapa. Adi ia nande, bagi nande e ka ia. Adi ia anak, bagi anak ia. Termasuk pe tentu bas bahanta, bas renungenta kari, banci ka kita ngerana kerna gerejanta. Kalak si nandai Dibata keleng atena GBKP enda. Ras e iwujudkenna la hanya terjeng ranan, tapi arah aksi-aksi nyata. Kai e? Aktif hadir di gereja, memberi masukan-masukan, bereken kritik-kritik si membangun. E maka asa gegeh kengasupen pemikiren si lit bas ia mendukung 2026 lit program kerja runggunta, aktif kita. Kai si banci kulakoken? Gelah misi GBKP, gelah visi GBKP, gelah sasaran pelayanan GBKP banci terwujud. E pe bentuk tanda kekelengen aktif. Jadi, tidak hanya sekedar bicara, tapi yang lebih besar daripada itu, kekelengen e pe bicara tentang aksi nyata. Ya, aksi nyata. Maka bas bahanta kari sisorong perpulungenta, sidorong perpulungenta, bas khotbah-khotbahta, pekan penatalayanenta sekali enda. Mari sidorong gelah aktif perpulungenta, sanga PJJ aktif nuriken penggejapen lah, nuriken kata Dibata. Si la ka beluh bage, beluh kai, ermusik, aktif pakekenna ka talentana. E, tandana enggo nandai Dibata alu payo. Git ngiah-ngiahi. E, mau bage. Git, kai gelarna, makeken talenta ras kelebihen. Sebab adi arah sisi si deban, Tuhan make GBKP jadi alatna guna engkelengi kita. Jadi, kenca enggo sitandai Dibata alu payo arah GBKP, tentu aksita kari adi temata sikeleng-kelengen, sikeleng-kelengen bas GBKP enda kita. Keleng ateta gerejanta, la melket, keleng ateta temanta seninanta bas GBKP-ta, berdamai, sada arih guna memajuken GBKP enda. Enda kap kami si banci ibereken kami man banta kerina, serayan Tuhan guna persikapen pekan penatalayanenta wari pepituken. Selamat ersikap man banta kerina. Tuhan masu-masu kita kerina. Shalom.